Sa ni ta mih va thong krok yut tui mong pa kan jalam ta na ta. Pa thong ta mih va thong bru ta piak prun yua pi ta neng jendrei thong bru atok atai yua pun pap. Mtai cek tha thun pa ngak tru kan ja pa plai tua pakat na ja ta sai ta kajap ta piak salo bos sa leh ta ri ta ring. Plaman pian ho salo kang pakak ta lau te pi nan pa kan ja pakat pem. Tui ka tui ka bru u chui ngak meng ti bru lang paklah tum tat bat an syak tan bru ta ngak ta na ta cak sok bang ngui menga. Tum kang pakak prong te pi nan, tum kang pakak ta lam prun ngak yua ja kan pem. Ta neng ta nap meneng krah o ka tan thong o ka leh thong kau. Men nan o jau ka than nok o te pi pan tum pi tha tu pa a la vang pem. Ta bru o ka o te pi nan o tan meng nui ngak. Mih va nan jang o thau meng yah ka ja kan pem jang o thau nan pian kan. Ploh men pi teng tum pem hlai jang o tan ka ja kan ta lam bru ngak ni. Relo pem nan o ka hu kan tum ja kan ngak tui ta nap meneng krah cek ta ngak bru sleh ang ka ke krap ke dang. Meng ti rai tha plan chu thun ploh tan dei kan ja krau pem na ja patom krin lam paklah kan tum ka orang ngak. Jeng semi seman. En hatai pato pakai ka ja kan hu pian ngak ta ku papa pan tum ta no pem to o ka tan ngiu ti nan nan ha jat cek ka relo vak to ta bru ngak. Tai pa chup kau ka bru ngak. Pa jalan pa ti ta no cek lam paklah ka tum bru ngak. Ngak bru ta lam ha sai ta ni jan. Yua nan pa phường Nam Nha Trang mengok ploh pa rapau ka an syak tat bat ha jat hu lam paklah hu ploh klau pau. Cek tha pan ploh pa to pan ha jat hu ngak. Tan ni nan ta la hu pa jalan pi hatai ta la piak seh. Ploh men tha bru bun ti mo bru u lam paklah ka tum ja kan ngak pa ralo pa plai ta lam thun ploh nan pa nam ta jong hatai klong ti pi nan ha jat hu ja kan pato pakai li ke thong ka bru ngak. O mem ta patom prun vek cek pato harung ploh jai pato sa krun nan ta no hlai jong ka pato pakai pa jalan pakan jalam hlai nyu jong thi pato tai te ka patek ka bru pato nan ha jat tum ja kan ha jat hu ngak bru. Tai tha thun ta ngak kan ja tua pakat pi pia jat bo cek ka pa ngak nyu ka semi saman prok te pi nan prun ngak yuan tum ja kan. Yuan nan relo pa nuai dom lai ta pa tui nau rah pa sang pa to kan tum ka ja kan ngak li ke jang yau ka vek klong prun ngak yuan tum ja kan pakat pem.